Hi viewers, aji toh ekdam khushi din ase. Phone di dikhi thaka Lambu log paina ase. Tai bi ekta duita kotha kobo koi ase de. Bishi khushi paise. Guys, bishi khushi pai ase. Etu sister la channel te moi la face bi dikhabole aha karne. Moi la cousin brother, tai bi YouTube channel ase, tai bi etia 6000 na, 6K hobole ase. Etu karne apni khan tai ke bi jani thakibo. Bishi jun pra tai ke bi jani na ase, aru etu sister la channel te moi jun bi ena aha karne bishi khushi pai ase. Channel te ekta problem ena khan hoi na, olop YouTube channel te etu monetize kuribole na, monetization te olop problem hoina thakishe, etu karne moi etu sai dibo karne, tai toh apni khan jana nishina olop theng te problem hoina tai birabo napai na thakishe, toh etu karne moi yate ahina ase Mon te, toh tar ghor yate ahishe, kam ki kuri ase, moi khan ena YouTube channel te kuri dishe, etia toh process te ase, khatam hua nai, etu karne moi ena process te rakhi dia ase, ketia khatam hobo moi aru continue para sabole ase tai la kam na, toh short te ekta kobo, Lambu Naga la viewers khan, subscribers khan, apni khan jodi sai ase koile toh, first time sai ase koile toh, moi la nam pra na, moi jun la brother, moi jun la nam pra, tai ke bi subscriber notun notun ani dibi. Aru new subscriber from Lambu Naga koina tai la channel te bi ena ahibi koina request kuri ase. Eneka bishi manu pra, bishi manu ami khan dunia manu sai ase koile toh, puisa thaki na, educated hoi na, sundur thaki na, theng hat completely bhal thaki kena bi Isor ke najane khan, nijor bhabna nishina dunia te khushi khushi thaki kena dunia chari dina jaga khan bishi ase. Etu karne tai nishina manu pra bishi inspire kuri ase ami khan sob ke na. Etu karne tai ke follow kuribi, aru tai ki koi ase tate ami khan negative comment nadi na, tai ke khushi pabole dibi, aru tai pra ki koi ase etu toh ami khan sob ke inspire kuri na, Isor laga osor te ahia manu khan hobo koina etu adapt kuri di ase, aru para manu khan tar osor te ahi log kuribo pare. Etu karne moi jun bi aji moi ene ahise de koina apni khan ke etu koi di ase. Moi la side pra apni khan notun manu sai ase koile subscribe bi kuri thakibi, aru moi la channel te bi visit kuribi, aru jodi first time moi la side pra sai ase koile apni khan bi tai ke bi moi la side pra ahina apni khan pra morom toh dekhai dibi de koina eman ekta janai di ase. Thank you so much, next time te log kuri thakibo.